जय धर्मेस। एन चित्रंजन उराँव। इन्ना नम्है सरना धर्म जो रई आद बहुत दव और बहुत सुंदर रई। नाम ई अपना सरना धर्म की महत्तन अख़आ और अपना ख़ोंड़हान ख़ोंड़ा। इन्ना नम्है ख़ोंड़ना की बहुत सारे बात मनी, बहुत सारे समटना की बात मनी, लेकिन समटरआ मल लगी। कारण सरना, इदिन नाम भुलाबाचआ लगदत। और इस्ता जो पूजा पाठ रई, इदिन नाम अच्छा से नन्ते हुए समाजन ख़ोंड़ना के बेहतरीन तरह से काम ननोत। ते एन चाहोन कि इस समाज, सरना समाज के अच्छा और कुछ संदेश जावे, आर से थोड़ा सा बात करना चाहोन। नीन अपना परिचय देते बाबू। जय धर्म, एंग्है नामे हिको सूरज तिर्की। समाज ने एन्देर संदेश चिआ बेद्दालदय? एन समाज के माध्यम से तेंगना चाहदन कि एंग्है समाज नू खद्द खर्रा कुँड़ुख़ कछनखरा बलनर। और एन धुमकुड़िया नू तेंगना चाहदन कि आर ही मझी नू छोटा भजन सिखबओन, भजन गुट्ठी सिखबओन, बिनती गुट्ठी सिखबओन, और नम्है ख़ोंड़हा मझी नू एन्देर एन्देर मना लगी, एन्देर मल मना लगी, आ दिन होरमी तर गुट्ठी ते एन ख़ोंड़हा मझी नू तेंगा चाहदन। तो सही बात रई, इन्ना नम्है भाषान होरमा आलर गे कछनखरना चाही, चाही का बादत, लेकिन मल कछनखरदत, कोशिश नमा गे नन्ना चाही। और नीन बहुत अच्छा युवा लड़का रअदय, अच्छा नेतृत्व ननोय और समाज नू लगातार अच्छा काम नन्ते हुए नमा गे विशाल समाज की निर्माण नन्ना रई। नीम इन्द्रिम संदेश चिआ बेद्दालदर, नीम आयो, इन्द्रिम संदेश चिआ बेद्दालदर, तो इधर कुछ हो? ओक्कर तुम से, ओक्कर की कोई बात मला, बैठ के। जय धर्म। जय धर्म। ई एड़पा फुल्ला नू, ई एड़पा पल्ली नू चाला आयो बरचकी रहचा, अदी भी इन्ना एड़पा पल्ली नू दुर्घटना ननालकम, संगे संगे हूँ चाला आयोन ओन्दरकम, आयो बाबा, छोटे कोहा, लोल्हा चोल्हा, खद्द खर्रा, होरमारिन मिली जुली लेके दव लेखे रअदत, और दव लेखे नीम नमा गे ख़ोंड़हा गे हूँ रस्ता नमा गे लेके बेद्दना लेके पड़ो, और रस्ता गे लेके दव लेखे नमा चुना पड़ो, और दव लेखे नमा गे लेके एकना लेके पड़ो। नाम ही इदुर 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 बिदुर लेके मनोत, तो नम्है समाज एकासे ख़ोंड़रो, और नम्है रीति एकासे लेके ख़ोंड़रो, तो लेके नमा गे लेके गंदा रस्ता नमा गे काना लेके मल्ला, समाज के लेके रस्ता नू काना रई और समाजन लेके ना कत्थन लेके मेन्ना रई और समाजन लेके ख़ोंड़ना रई और दव लेके निंदम आक लेके। तो इन्हीं के घर में सरना माँ दो महीना तक दिखाई दी थी। विश्वास कीजिए कि अपना समाज की सहजता के लिए, आसानी के लिए इन्हीं मैया के घर में दिखाई दिया था, बहुत सारे भीड़ रहते थे। आज उसी का पूजा पाठ यहाँ चल रहा है। तो आप लोग कुछ संदेश देना चाहेंगे? बताइए, कुछ संदेश देना चाहते हैं? हाँ। हाँ, दीजिए। एंग्है नामे हिको, जय धर्म हमारे। जय धर्म। एंग्है नामे हिको अंजू तिर्की, पद्दा गही नामे हिको तिगरा। एन इन्ना मतिया आयो एड़पा नू बरअर की समाज की परती नू छोटा सा बात तेंगा चा कालदन। नम्है समाज नू ख़द्दारिन, छोटे छोटे ख़द्दारिन पहले नाम हिंदी सिखबादत, इंग्लिश सिखबादत, इंग्लिश हिंदी सिखरोर, पर नम्है ही उराँव कत्थन बलनर, पहले उराँव कत्थन तेंगोत, तभे नम्है आलर ता होस। रचिन हूँ एम बोलदम, कभी कभी तो बअना नम्है आ कत्थन रचिन का आलर, इन्द्रा बोलनर, इन्द्रा मला, से लेखा नाम होरमारिन, लोल्हा चोल्हा ख़द्दारिन, छोटे छोटे पीढ़ी दारारिन, होरमारिन कुँड़ुख़ कत्था तेंगोत, पहले कुँड़ुख़ कत्था तेंगोत, तब नम्है समाज बछरो, कुँड़ुख़ समाज नू बहुत ताकत रई, बहुत बुद्धि रई, बहुत ज्ञान रई, नमा गे अक्किल चिओस ई धर्मेस, बोला गे, बतिया गे, होरमारिन कुँड़ुख़ नाम कत्थन, होरमारिन बाई बहरीरिन, छोटे छोटे लोल्हा चुनहारिन तेंगर की नाम आगे बढ़बोत। जय धर्म। तो ये समाज के लिए अपने भाषा के बारे में बता रहे हैं और हम चाहेंगे कि आपको अपने सरना धर्म के बारे में, जो कि बेहतरीन अगुवाई कर रही है, अपना परिचय देते हुए, निंग्है परिचय तेंगते हुए समाज में संदेश चिआ कि नम्है सरना धर्म के बारे में। जय धरम। तो सचमुच नू एम्है पद्दा हिके ब्राम्बे और नामे हिके सुकरो और इन्ना धरम गही परती नू नेखय सोच रई, आर इन्ना धरम नू बरआलनर, आर मन सोचालनर बरआलनर। अगर ने सरना धरम नू पूजा पाठ नना बरओ, होले नम्है जिया केतना सुंदर लग्गी। चाला अड्डा बरचका ती कोहा कोहा मनकामना पूरा मनी, कोहा कोहा काम धंधा मनी। इन्ना नाम नाती, मुद्दा इती, पिसंगा ती, कुटुंगा ती परसा रअदत। से ले एन बओन का कि नम्है धरम सरना हिके। नम्है ख़द्द ख़र्रा छोटे छोटे रअनर आरिन धरम अड्डा नू एदके, पूजा पाठ नू एदके, धरम अड्डा नू एदके। इन्ना नन्नय भी मंदिर और मस्जिद तरा कालर की ना बेड़ारा कालय होरमा ख़द्द ख़र्रा। से ले अपना धरम नू पूजा पाठ नंजका ती नमा गे सुख चैन रई। इन्ना ई अड्डा नू पूजा नना गे गेंदा बाबू सुमी खियास, बुच्ची डड़ी सिमानु, और होरमा मिली जुली मनर की ईस गही एड़पा नू दव लेखा पूजा पाठ मंजा। कुछ ने नम्है सरना धरम गही पूजा गही बारे नू एंगन बहुत मेन्नर। तो एकासे पूजा नन्ना चाही थोड़ा सा तेंगे तो। पूजा पाठ तो सरना धरम नू धर्मे, धरती, चाला अयो, सिरा सिता अयो बअर किम नन्ना रई, मगर बहुत अड्डा नू ओन कोड़ा ती पूजा मनी, और एम्है गुसन गा एम ओन बेहड़ा ती अम्मे चिदम, और ओन बेहड़ा गही आदेश एन्देर मनी अदिन एन तेंगोन। काहे कि करम जो नम्है गुसन पूजा, करम जो नम्है गुसन काटदत, आद गा अक्कुन ता धरम मल्ली, और सरना धरम हूँ अक्कुन ता मल्ली, मगर अक्कुन नम्है धरम अगुवर तिंगियर, धर्मन एदचर, ख़ने नाम चाला टोंका कालदत। और पहिले ती पूजा एका बारी जो बरखा मल बरआ लगिया, आ बारी मुक्करिन इन्ना घंटा असलियर, ढाक असलियर पद्दा नू, और बआलियर काला अम्मे तुंदर। आ बारी मुक्कर कालर की चाला नू तुंदलियर, अखड़ा नू तुंदलियर, गाँव देवती नू तुंदलियर, देवी देवता नू तुंदलियर, और जितिया मन्न नू तुंदलियर। तो आर गा ओन कोड़ा ती अम्मे चिआलियर, आर ओन लोटा अम्मेन इन्ना तीन बेहड़ा किर्रर की तुंदलियर, आदिम हिके धरती गही पूजा। इस चलते एंगन धरती अयो सवाल चिच्चा कि लेके अगर नीन धरती पूजा नन्ना रई और धरती गही शक्तिन बेद्दना रई, तो किर्रर ओन बेहड़ा अम्मे तुंदई दरे रई। इस चलते लेके एन्ने लेखा पूजा नंजकम, और एन्ने लेखा पूजा नंजका ती केतनो आलर लंगटा लंगटी पगला पगली मनू आलर ई अड्डा नू सुधरारनर कानर, और ई अड्डा नू चमकदार भी मंजा केरा। तो लेके एन्ने लेखा पूजा ननोर होले सही डहरे ख़क्खरी। आर धरती गही वास मनी, और लेके करम नू पूजा नन्दर ते बआ चाहोन, करम नू लेके उपास नन्नर आरिन चेडा कुम्मर कोदर नी। और असन पूजा एकासे मनी अदिन तनिकुना गर्हई दिल ती नीम सोचार की एंगन तेंगा, ई बग्गा आलर रअदर। कि लेके असन पूजा एकासे मनी, उपास होअर की कानर, और लेके करम गुसन किंदरार की लेके ओकतानर, और लेके नया कनिया बौगी बरी, बिल्ली काली अइया, आद हुरमी किसिम गही ससुरा ती नया बेंजनर आर गही बरी। असन नैगर, मुड़र, पुजारर एरनर हुरमी चीजन ससुरा ती एन्दरा एन्दरा बरचा अदिन। अबड़ा कुकोय ख़द्दर उपास नन्नर, उपास नन्नर तो आर गही एकासे पूजा नन्ना चाही। असन लेके आर गही तंगियो तम्बा लोटा लेल अम्मे कानर तो करमन मझरार की तीन बेड़ा धरती नू पूजा नन्नर। आदिम ही ख़ेख़ेल गही पूजा। एन्नेम एमन धरती चाला अयो गही आवाज चिच्चा, और एन्ने लेखा पूजा नंजकन, और हुरमी गही मनकामना पूरा मंजा, और सारा चीज केतनो अड़ंग बड़ंग पगला पगली मनालनर, इया गलत जिनिसन पूजा नंजर आद हुरमी खतम मनते काला लगी। सिरजन बिरजन बुद्धि बरचका ख़ोख़ा आलर गे सारा चीज सब सफल मन्ना गही आदेश रई इया। ई धरती गही जब तक ले शक्ति मल बरओ, सही डहरेन बल्लो, तो एन्नेम एड़ो और बेड़ो मनोर आधा डहरे नू। से ले एन बओन कुँड़ुख़रिन कि दव लेखा पूजा नना, नम्है गुरुर मल तिंगियर चार कोड़न ती, एन गुरुस गने हूँ बात नंजकाचकन। मगर तब ले कि चार कोड़ा ती पूजा नंजका ती एन्देर ताकत बरी, एन्देर शक्ति बरी, अदिन अपना आप ती अनुभव मनो कालो। नीम ननर की पहिले एरा, अंतले नीम एंगन बाके। तिमदम बार के है कत्थन अंत नंदन, जय। तो ये महान संदेश नम्है समाज ता सुकरो दई चिआ लगी और पूजा पाठ नंतार की एकदम बिल्कुल होरमारिन ठीक नना लगी। तो ई दड़ायन या एन्ने एन्ने नम्है जो मइया दरमिन गूटी चाला अयो तानिम चाल चाल अक्कुन मेख़ा लगी और बआ लगी कि आइए मेरे पास, हमारे साथ में आओ, मेरे सामने बरा, एंग्है पास बरा, चाला चाल चिआ लगदम। बअर की चाला अयो मेख़ी, लेकिन अदी गही कत्थन नाम मल मेनदत, अदी गही बात जो शैतान गही कत्थन या अन्य दूसरा आलर नम्है इन्ना समाज इसु आलर जो रअनर आर नमन भड़कानर कि ये लोग गलत तरह से पूजा करता है, ये लोग को चमत्कार की वजह से पूजा करता है, पता मल एन्देर आलर बअनर। लेकिन आलर गही कत्थन मेन्ना मल्ला। इन्ना ई पद्दन ता बेहतरीन और बेहतरीन और सुंदर और सुंदर इन्ना पूजा नंदस और नंजस आ पहानेस अपना परिचय तेंगते हुए बेहतरीन संदेश चिओ समाज गही। तो पहानेस तरह से रसना एदा। निंग्है अपना परिचय तेंगा पहले। एंग्है पद्दा हिके तिगड़ा, एंग्है नामे हिके होसे पहान, जे कि एन पद्दा गही सेवा कर हिकदन। एन पूजा पासुर एंग्है माय बाप नन्ते रहचर, आ देखते हुए एन पूजा पासुर इन्ना नन्ते 20 साल ती बरआ लगदन। एंग्है इन्ना छोटे छोटे ख़द्दर रहचर, इन्ना एंग्है नौकरी चाकरी ननर की ए चाला अयो गही सेवा तुन। एन अदिन पूजा पासुर नना हेलरकन, एंग्है ख़द्द ख़र्रर लिखना पढ़ना नू आगे बढ़ते केरर, चाला अयो एंगा साथ चिअनुम केरा, एंग्है कुनु एड़पा पल्ली होदन हुरमी बंचकी रई चाला अयो गही सेवा तुन। से चलते चाला सेवा नन्ना नम्है पुरखर गही उचित हेके, ई मला जे कि नाम हिन्दू मुस्लिम गही धरम कालर की नन्ना मल्ला, जे कि इन्ना एन चाला बरचकन, नेला एन हिन्दुर गही धरम नेन हनी काला नन्ने मल्ला। तो एन इन्ना पहान साहेबासिन बआ बेद्दोन कि इन्ना हर हुरमी पद्दा नू नम्है बृहस्पतिवार उल्ला पहानेस गही अगुवाई ती पूजा पाठ मन्ना चाही। कम से कम सप्ताह नू हर पहानेर उन्दुल टाइम चिअना चाही। तो अदिक बारे नू बेहतरीन संदेश चिआ, ताकि निंग्है संदेश ती होरमा पहानेर हुरमी कामन, हुरमी धंधन, धर्मेस गही तिंका और कमचका जो बृहस्पतिवार उल्ला हेके, अदिगही होरमा पहानेर भेलू ननोर तब नम्है समाज खोड़रो। अदिक बारे नू ओन्टा संदेश चिआ। तो एन गा इमदेम बआ चाहोन जे कि एंग्है पद्दन ता नैगर गा भले कानर या मल कानर, निकले जे एंग्है एड़पा ने जे कि समय ख़क्खरी तेन कादन, उन घंटा हूँ कादन, आधा घंटा हूँ कादन, उन बताओ में यार कादन, तीन घुंडा किंडा दन और चाला अयो गही नामे ननर की एन सेवा नना लगदन। से चलते एंग्है ख़द्द ख़र्रर होरमर आगे बढ़ार की। तो निंग्है पद्दा गही भर जिम्मेवारी, निंग्है भर जिम्मेवारी मल्ला, पूरा समाज गही जिम्मेवारी रई। और दूसरा पद्दन ता पहानेर गे एन्दर संदेश चिआ बेद्दय? एन आरिन इमदेम बअदन जे कि जे जैसन एन नन्दन से लेखा नीम हूँ नना, जे कि आगे बढ़ना गही ख़द्द ख़र्रर गही रस्ता चाला अयो एदो, ताकि नाम आगे बढ़ा सकदत। और चाला केरकम ती नम्है समाज खोड़रो एंगा विश्वास लगे, निंग्है एन्दर सोच रई? एंगा सोच में आदिम रई, एन चाला सेवा ही ननर की ना कुना थोड़े सुन आगे आगे बढ़र करदन भाई बंधुर तू। से चलते एन बओन जे कि चाला सेवा एकदम ही नन्ना चाही छुइट के। दिम दिम आर एंग्है तन। तो ये पहान जी हैं, बेहतरीन संदेश दिए, और इस संदेश के माध्यम से मैं चाहूँगा कि पूरा जो समाज के जितने भी गांव हैं, सारे गांव के पहान लोग, सारे गांव के पहान लोग, मैं चाहूँगा कि इस संदेश को समझें और एक दिन बृहस्पतिवार के दिन कम से कम आधा घंटा टाइम दीजिए, क्योंकि आप एक व्यक्ति नहीं हैं, एक समाज हैं, एक गांव हैं, एक परिवार हैं, एक देश हैं। आपका अच्छाई, आपका सरना में आना मतलब पूरा गांव साथ में आएगा। पूरा गांव के साथ लोग आएंगे, पूरे देश के आएंगे, सारे हमारे आदिवासी समाज के लोग सरना का अहमियत को समझेंगे, सरना का वैल्यूएशन को समझेंगे। तो इसको जानिए, और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी कुछ संदेश देना चाहते हैं यार, इसको संदेश को बताइए आप। जय राम। हमार नाम है सुनीता राम, तिगरा बुचडाड़ी घर। हमिनकर गाँव में, तिगरा बुचडाड़ी गाँव में 2 महीना से धर्मेस चाला माय दिखाई दे रहे, चमकदार दिखाई दे रहे। उकर हमिन विश्वास में हमिन सवाल करली, उकर कहला कि धर्मेस चाला माय हम सिरा सीता साई बोल के उ बोलला कि हमिन के सेवा करा, पूजा करा, केकरो कहल कि नहीं सुनबा। कोई भी भड़काया आबे, कोई भी कुछ भी कहबे, केकरो भड़काल में नहीं चले को और नहीं चला। इसी तरह करके भाई बहिन हमिन सब मिलजुल के पूजा पाठ करके 2-2 महीना सेवा करली, पूजा करली, आ चमकदार दिखालन, बचे ले, बचाए ले, जगाए ले, विश्वास देवे ले, एहसास देवे ले, धर्मेस चाला माय अलग इंजोर करलक, राइज और दुनिया के, ई राइज दुनिया के इंजोर करलक, से माध्यम से आइज ई घर के सेवा पूजा हमिन करत ही और ऊ स्थान के ई घर में लाने, नया घर में नए पहान और नए होबार सब भाई बहिन मिल के हम इतने हमार बात के अंत करत ही। सबके जय धर्म। तो देखिए, हर बहन लोग के आज दिल जहन में मतलब आ रहा है अपने धर्म के प्रति। हम आप लोग से भी चाहेंगे कि थोड़ा थोड़ा संदेश दीजिए, अपना परिचय देते हुए। बैठ के लीजिए, कोई बात नहीं। तो इसन कालोर हरो, ई धरम गने जिना भी खेंगना भेरी। जोर से बआ, जोर से। ई धरम गने जिना भी खेंगना भेरी, ई सरना धरम समाज गने। तो होरमर बरा हरो, सरना बिना कोई चांस मलता। और आगे का मल्ला एन्दरा हूँ कत्थन। तो ए निंगन साहेब कुछ संदेश चिआ, चाला की महत्व नखा और समाज की बारे नू बढ़िया से तेंगा ताकि आलर मइय्याँ निजुड़ोर। बहुत सारा डंडी पाड़ो। हाँ। होरमारिन जय धरम ननदन। एंग्है पद्दा बस्की हिके। एंग्है नामे मंगू उराँव हिके। एन 25 बरस करीबन मंजा केरा एंगा समाज सेवा, चाला नू काना, पूजा पाठ, समाज सेवा नू लग्गका रअदन एन, ये सेवा हुनन काम। और एहम बआ चाहोन कि एंग्है आयो बाबा, भाई बहिन, होरमर चाला नू ध्यान चिआ। आगे धरम रई तब करम रई। धरम ननोर हुर्मी ख़क्खरो, धरम मल ननोर एन्दरा मल ख़क्खरो। इन्ना एरालदर हुर्मी गुसन आलर धरम ननर के आगे बढ़रआ लगनर। नाम खाली मेनदत ओन्टा ख़ेबदन ती और ओन्टा ख़ेबदन तो ओत्थोर चिअदत। एरर के मतो कम से कम सिखरआ। और एक दूसरारिन तो छो बनना। देखा देखेम काला, लोटा, तीख़िल, धुवन, बग्गो एन्दरा लग्गे जे, दूसरार उन्नेम डौड़ा होअर के कानर लगे एन्दरा ओहन नीम मनियार गे। एले जरूर उन्दुल हफ्ता नू समय चिआ और चाला नू बरआ और चाला आयो गही धर्मे बाबस गही नामे होआ। होले सुख चैन और दव लेखा ख़द्द ख़र्रा एड़पा पल्ली धन दौलत उर्मी मनो, उर्मी पूर्ति मनो। और ख़द्द ख़र्रारिन शिक्षा गे स्कूल जरूर तइया। तो साहेबस बढ़िया संदेश चिआलदस, ते निंगन चाहोन बाबू कनिन, युवा लड़कर गे संदेश कुछ चिआ, लड़कर गे। जय धरम। जोर से बआ, जोर से। जय धर्म। मैं रातू जाऊँ को विचार करने के लिए हूँ। मैं नवयुवक लड़का को मैं कहना चाहता हूँ, जो आदिवासी से बिलोंग करते हैं, उन लोग को मैं कहना चाहता हूँ कि हर बृहस्पतिवार को सरना में जाए, आने की कोशिश करें। लेकिन नवयुवक लड़का लोग सोचता है कि सरना धर्म में जाएंगे तो पीने खाने के लिए नहीं मिलेगा, इसी चलते नहीं आते हैं वो लोग। और सरना धर्म आने पर पीने खाने तो नहीं होता है, नहीं मिलता है, लेकिन जो नवयुवक लड़का लोग जो पीता खाता है, वही पैसा को बचा के रखे, तो आने वाला दिन में वही पैसा उ लोग को काम आएगा। बहुत बड़ा संदेश दे रहे हैं बाबू युवा लोग को। जय जय। सरना में आने के बाद में आहिस्ता आहिस्ता अपने आप शराब पीना छूट जाता है। यही संदेश दे रहे हैं। शराब पीना छूट रहा है, ठीक है ना? तो हमें आपसे भी चाहेंगे कि आप समाज के लिए एक बेहतरीन संदेश दीजिए। एंग्है पद्दा हिके उत्ती गिरगरिया टोली। एन 20 साल ती ई सरना समाज गही अगुवाई नू रअदन और एंग्है एड़पा बहुत दुखी रहचा पहले, गरीब रहचकम एम हूँ, हर समय दुख तकलीफ मना लिया, लेकिन सरना नू कोरचका बाद में एंग्है दुख तकलीफ उर्मी भोंगा इसन, और अक्कुन एन दव ढंग रअदन, परिवार दव लेखा रई, और दव लेखा अक्कुन उर्मी कमाई धमाई बढ़िया से मना लगी। तो देखिए, समाज में प्यार, समाज में धन, समाज में सुख, समाज में एकता चाहिए तो संगठन बनाने की जरूरत नहीं, सरना में आइए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सर, आप बताइए एक बेहतरीन संदेश। इन्ना एंग्है एड़पा नू छोटे कोहा, आयो, बहिन, दादा, भाई, होरमारिन जय धरम। जय धरम। नंग्है समाज नू परिवर्तन नन्ना गही बहुत सारा बुद्धि रई, लेकिन नंग्है बुद्धि चिच्चका नू नंग्है आलर मल कानर। तो अदिन अख़ना गही जरूरत रई। बअनर कि नीकिम आगे बढ़रआ हेलरर होले आस एन्ने ननालदस, अन्ने ननालदस। तो आस गही पीछे नीन अम्बा काला, आस ती कोशिश नना कि एन आस ती दुगुना कमबओन सोचा, तब नीन कालोय। अरे गरीब रअदन, गरीब नीन अमा सोचा। नीन अपने आप चाहोय तो नीन कोहा अमीर रअदय। इन्ना चाला आयो गही आशीर्वाद और दुआ ती नंग्है आयो बाबा, भाई बहिन चाला कानर, नंग्है बापर भाई बगर चाला मल कानर, अदिगही मजबूरी रई कि नंग्है अक्कुन समाज ख़ोख़ा रअना गही। अगर जैसन आयो बाबा भाई बहिन कानर, से लेके भाईर हूँ काओस, बापस हूँ काओस, ददस हूँ काओस, अज्जस हूँ काओस, तो नंग्है सरना नू सुभान मनो, और नंग्है समाज बहुत जल्दी आगे बढ़ना गही एकता और रस्ता एथरओ। लेकिन नंग्है आलर बहिनगर, आयोगर कानर, लेकिन नंग्है भाई बंधुर जामे सरना तरा ध्यानिम मल चिअनर, आर गे एन्देर चिड़नी नंग्है चाला धर्म तेंगा तो पतम मला। एन हूँ अन्ने मना लक्कन, एंगन बाली एंग्है उर्बनी कि गुचे चाला काओत होले, एन हूँ 17 गो बहाना नना कुना भोंगा लक्कन। लेकिन जब एंग्है मुसीबत बरचा, तब जब एन चाला काना शुरू नंजकन, तब एंग्है चाला काते काते एंगा गे अक्कुन एन्दरा फायदा मना लगी, अदिन अक्कुन एन खुद अख़ा, आलर एरालनर, एंग्है तो गाड़ी घोड़ा नू एक्सीडेंट मना कुना एन लंगड़ा लुल्हा मंजकन। लेकिन अक्कुन एन लंगड़ा लुल्हा मनते हुए चाला आयो गही सरन नू काला कुना, चाला धर्मेस गही सरन नू काला कुना, एंग्है गुसन अक्कुन एन्दरा हूँ कमी मला। और एंग्है ती बढ़िया बढ़िया आलर एंग्है सामने अक्कुन एंग्है टोला पाड़ा नू एन्देर हूँ नना पोल्लालनर, और बअनर कि गेनस ख़ेड्डे ख़ेक्खन एस्सा चिच्चस, लेकिन आस बहुत कुछ ननालदस। तो एन बआ चाहोन कि एंगन एरर नीम अपने आप सोचा और विचारना। जब आस एक लंगड़ा रअदस और इमदे ख़ोख़ा ननालदस, तो एम्है ख़ेड्डे ख़ेक्खा बेस रई, तो एम एकासे ननोम जे एम हूँ आगे बढ़रओम। तो आगे बढ़ने के लिए जरूरत रई नंगा। एकअम काम धंधा रई, खेओत उज्जोत अन्नु हूँ नम्है काम धंधा मल मुंजरओ। से ले उन्दुल टाइम उथरना रई बिफे उल्ला नू, और चाला बरना गही कोशिश जरूर नन्ना रई। चाला कालोत तो नंगा हुरमी चीज पूर्ति मनो, बअदत कि इन्ना काम रई चाला मल काओत। लेकिन बिफे उल्ला नंग एड़पा नू काम मल ननोत और चाला काओत मला, तो अदिगही दुगुना ओन सांझ नू काम ननोत। नंग दिन भर नू पोल्लोत काम नना, लेकिन नंग ओन सांझ नू काम ननोत, चाला काला कुना बरओत। और चाला काओत, चाला आयो गही ख़ेड्डे नू, धर्मेस गही ख़ेड्डे नू याद ननोत, तो आद भी नंग्है दुख तकलीफन दूर नना गे खड़ा रई। लेकिन धर्मेस और चाला आयोन याद मल ननोत, तो आद हूँ नंगन याद मल ननो। काहे कि माय बाप रअनर तो माय बापरिन नंग याद ननोत, आर गही इज्जत कदर ननोत, तब माय बापर भी नंगन इज्जत और कदर और वैल्यू चिओर। और माय बाप अगर जन्मचर चिच्चर, तो आर गही इज्जत और कदर और वैल्यू मल ननोत, तो फिर नंगन आर एन्देर वैल्यू चिओर। से लेके धर्मेस और चाला आयो रई कि अदिगही इज्जत ननोत तो नंगा आद हुरमी तरा गही बढ़िया बढ़िया बुद्धिन तेंगो और दालूरन तेंगो, गंदा रस्ता काना डहरेन आद तरकुटी ननो चिओ और दव डहरेन होओ। इन्ना एंग्है गुसन एन्दरा हूँ मल रहचा। एन बआ लक्कन, ए धर्मे, ए धरती चाला आयो, एम लंगड़ा मंजकम, लुल्हा मंजकम, एकासे मनो? एंग्है उतने सेवा नना लिया, पूजा नना लिया, अदिगही सवाल जवाब ख़क्खरा लिया। नीन एन्दरा सोचदी मइय्याँ, नीन खाली एंगा पैरी पुतबारी दू टिप्पा अम्मे ची, धुवन ची, सिंदरी ची, तीखिल ची बआ लिया, निंग्है दवा दारू एकासे मनो, और एकासे ठीक मनोय, निंगा एहसास मल मनो बाचा, सही नू चाला आयो बाचा, आद सही चीज मंजा। एंग्है मइय्याँ मोटा मोटी 5 साल नू 5 लाख ती मइय्याँ खर्चा मंजा, लेकिन आ बेड़ा एंग्है एड़पा नू मात्र 12,000 रुपये रहचा। लेकिन धर्मेस और चाला आयो गही देन कि एंग्है एकान्ने दुख तकलीफ एकासे बेस मंजकम, एमा इकला हूँ एहसास मल मंजा। और अक्कुन धर्मेस और चाला आयो गही देन हिको कि एक्सीडेंट नंजका के बाद एन ओन्टे कोबी अरखकन, गाड़ी खरीदकन, एड़पा कमचकन। तो ईद एंग्है देन मल्लो, ईद देन हिको धर्मेस और चाला आयो गही। नंग इमदिम चाहोत कुक्कुन पटकोत चोत, रगड़ोत चोत, लेकिन अगर चाला आयो मल चिओ मला, तो नंग जिनगी नू एन्देर हूँ नना पोल्लोत। से ले चाला आयो गही चरन नू काना रई, चिअने वाला दिम चाला आयो हिको, होने वाला दिम चाला आयो हिको। गलत रस्ता नू हूँ कानर, आरिन चाला आयो सुधरी, तो नंगा अख़ना गही जरूरत रई। से ले एंग्है भाई, छोटे बड़े, दादा, बाबा, अज्जोरिन हूँ बओन कि सालो भइर नंग्है काम मल मुंजरी, तो उन्दुल फुर्सत मना कुना बिफे उल्ला एकदम एकान्ने नंग्है आयोगर बहिन भर कानर, ओन चाला कानर निकिल असन नंगा चैत ठालत नमन रअदत नंग्है समाज नू कुँड़ुख़ भइर। तो आर गही सहयोग चिअना गही नंगा जरूरत रई, तब नंग्है समाज आगे बढ़रओ। अगर आर गही सहयोग मल ननोत नंग, तो नम्है समाज हुरमी उल्ला ख़ोख़ा रओ। अगर मुक्कर, बहिनर आगे कालनर, आर गही सहयोग चिआ गे नंग ख़ोख़ा तरा रओ, तब तो आर डइट के चलरओ, हाँ, एम्है संगे संगे एम्है आलर हूँ रअनर, मुक्कर भइर महले एमदा जोर ननो। से ले जरूरत रई नंगा कुँड़ुख़ भाईर गे, एमदा बग्गे कानर, नंग्है बहिनर आयो बगर आदिन ती बढ़ चढ़ के नंगा कुँड़ुख़ भाईर गे, आयो बबर गे, बाबा बगर गे, कोहा बबर गे, चाचा जो भी रअनर, आर गे होरमर गे बढ़ चढ़ के नंग्है चाला नू हिस्सा होना की जरूरत रई। और नंग्है चाला नू नंग धरती की पुजारी हिकदत, नंग्है चाला नू इमदा शक्ति रई कि बअना मल्ला, बअनर कि मंदिर रई, गिरजा रई, नंग्है चालन ने कमचा? धर्मेस कमचा, चाला आयो कमचा, मंदिर और गिरजन गा आलर कमचर। अद ख़ोख़ा बरचकी रई, नंग्है कमचका मल्लो, धरती गही देन हिको, धर्मेस चाला आयो गही कमचका हिको, नंग्है धरतीन चाला आयो कमचा, जंगल जमीनन चाला आयो कमचा। से ले नंगा नंग्है धर्मन अख़ना गही जरूरत रई, नंग्है धर्मन मोधरार की नन्नर गही धर्मन नंग मन्दत। अदी गही चलते नंग्है समाज अक्कुन ख़ोख़ा किर्रा लगे और नंग रास्ता नू भटकिरनुम कालदत और नंग्है आगे मल बढ़ना गही मकसद अदिम रई। से ले इन्ना एंग्है एड़पा नू चाला आयो गही जे 25 अगस्त के चाला आयो गही दर्शन मंजकी चा, और चाला आयो 2 महीना एंग्है एड़पा नू रहचा, कोंड़ा कोंड़न ती आलर बरचर, गोट्टे चैरो कोंड़न ती आलर बरचर, मोटा मोटी 400 पद्दन ती एंग्है आलर बरचर, पैरी पुतबारी 2 महीना एंग्है एड़पा नू इकला हूँ आलर खाली मल रआलियर, एम्है करीब 4 बजे ती लेके 12-1 बजे माख़ा गूटी सेवा पूजा नन्नुम रआ, लेकिन धर्मेस और चाला आयो गही अदी गही देन तुम अक्कुम सेवा पूजा नन्नुम रअदम और अदी गही देन ती आगे बढ़नुम रअदम। तो आद अड्डा जे दर्शन चिचकी रहचा, आद रहचा पच्चा अड्डा। तो इन्नन फिर चाला आयो धर्मेस गही देन तू अक्कुन जेन पुना एड़पा कमचकन, बिल्डिंग कमचकन, तो आद अड्डा नू चाला आयो और धर्मेसिन अइय्यन ती उठबा अक्कुन ओन्दरकन ई पुना एड़पा, बिल्डिंग एड़पा कमचकन अइय्या और एड़पा गही पूजा पाठ मना लगी। तो आयो बाबा भाई भाई छोटे कोहा, कोहार भाई रअनर, छोटा भाई रअनर, और कोहा बाबा रअनर, चाचा रअनर, धर्म अगुवर रअनर, आरिन इमदिम बआ अक्कुन होरमारिन जय धर्म बअदन, जय धर्म। तो ये शब्द को सुन के फिर समझ में आना चाहिए। आज हमारे माताएं सरना में जाती हैं, उनको ये भाई साहब भी अपने वाइफ को, अपनी पत्नी को, मतलब, अच्छा नहीं लगता था, इसको भी अनाप शनाप बोलते थे, लेकिन आज वहाँ जाने से क्या लाभ हुआ, क्या फायदा हुआ, कितना दुख था, क्या तकलीफ था, सारा दुनिया में आप घूम घूम के थक जाएंगे। एकता बनाने की बात है, संगठन बनाने की बात है, प्रेम की बात है, घर में अच्छाई की बात है, समाज में अच्छाई की बात है। सब कुछ नथिंग, कहीं भी चले जाओ, सब कुछ, कुछ भी नहीं हो सकता है। सरना में आओ, सहज जिंदगी जियो और सहजता पूर्वक हम सारे रहेंगे। सरना में आकर धर्मेस का भी बेहतरीन प्रकार के काम, सुंदर सा भजन की बात है, प्रेम की बात है, घर में अच्छाई की बात है, समाज में अच्छाई की बात है। सब कुछ नथिंग, कहीं भी चले जाओ, सब कुछ, कुछ भी नहीं हो सकता है। सरना में आओ, सहज जिंदगी जियो और सहजता पूर्वक हम सारे रहेंगे। सरना में आकर धर्मेस का भी बेहतरीन प्रकार के काम सुंदर सा भजन के द्वारा आगे दिखाना चाहते हैं और इनका संदेश को याद रखिएगा। और मैं लगातार संदेश दे रहा हूँ और एक संदेश अभी और भजन के साथ में शुरू करते हैं। भजन पाड़ा? हाँ। सामने चाला आयो और एंगन आशीर्वाद चिआ लगी, ना गेंदा उराँव जी, रकम बरकर, सचमुच एंगन आशीर्वाद चिआ लगी, ना अनुभव ना। हम मिनट, ओन मिनट खाली को। करके निम्है जिंदगी नू एकासे परिवर्तन बनी और एकासे निम्है जिंदगी नू सुख और शांति और प्रेम और आपस नू एड़पा नू भी धन दौलत भी बरकत मना हेलरो। एड़पा नू प्रेम मना हेलरो, एक दूसरे की इज्जत मना हेलरो, आई बाबा की कत्थन मेना हेलरो, हर दर दौलत खड़ा हेलरो। धर्मेसिन सामने रआ। सचमुच धर्मेस सामने रआ। सचमुच धर्मेस सामने रआ, सन्ना अनुभव नना, अन्ने मिंखा है। अन्ने मिंखा के आँख बंद कर बाबू तो फायदा होगा। अन्ने मिंखा और धर्मेस सचमुच इना सामने रआ, सन्ना अनुभव नना। चाला आयो ना सामने रई अनुभव नना। बहुत सारा तो नम्है समाज में जय राम।